Pokreto, Haidt Walungbe, Zeliang. Kerry Haibuang's opponent is Petekole Nipu. Kenei seli kawakri non beziri kon keto za chüchütabo. The wrestler in blue waistband, Pfusato Tetseo, the second runner-up, third position holder of the Zeliang Wrestling Association Championship 2020. Chakhesang Wrestling Association Championship 2020. Sorry. 40 minute bu khode. Kenei seli kawakri pufeto, Yekhozo Kero, Chakhesang. Red, blue, action, red. Second serve there. Red, color, action. Referee zo za sika küsü. On the ground. Referee ji cho. Negavole, referee Teto. Pfusato Tetseo Chakhesang against the wrestler in blue waistband, Yekhozo Kero Chakhesang. Chapaka Marikasi, Pfusato Tetseo Chakhesang. Ve Ravasi Tetseo nu, tetsemicho sure, puru trophy ture, pu misi kichihe teche, ve kulazu bawu runale, kuvormi pe. Utreto shepha tümüza küsü hio. Yekhozo Kero Chakhesang. Hüpuza late. Shekhuve Kero. Tetsemicho thüna puru trophy pe ngumen chikiri pe. Umisi kiji trabo mo kiri pe ngu. Pe gidemi runa le kahemi pe. Pütü minute püvüre. 30 seconds left. Hello. Action, action. Referee za sika küsü. Action, action. Minute püvüre. Hello, action, action. Theni zu mi po. Hani siu nu, küzha selü pin, poketho, Rovi Lulie Pierre.